Sutebe norĩ te i'rowẽ õ 're sawa'aba 're ma Joselito norĩ hã, Bento hã te rowẽ õ 're te wa norĩ hã, ta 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 me arĩ wa hâtâ na sipi õ we ata aiwa sisini. Hã? Tadeu hã pese ãne sa zori wara zepa ta samra wa pa hã ta ya i ma tô a ne rowẽ arĩ na hã. Te 're hã amo niwi ma imro i wa a te nhono te i ta me õ di te witi wa a. Tsõré tu na ma tô wara u ya puro e ma hawi rowapari. Te tsô u rowi ma. Ĩtsawa, tsi pipa wa. Tsi pipa. Tsi pipa. Tsi pipa. Wa hã ĩma hã norĩ wa, wa pwe wa tsede. Norĩ wa, wa Dário, Salvador, duré Hilário, Flore, te ma hã ne rawa wa. Taré hã wa tô ma na re pwe rawa wa. Ĩtsa tô mre ba di, ãhawi ma tô tẽme atô era ba mo, no a uwe ka mo. Ai tsani padzé u tapi tãma wadzé ya ra tete wa awa. Ma wa ista no norizo. Ai tsata wa nyi pete wa. Wa hoi padzé ore tete wa ãma ya ra. Tsure uwa norĩ hã pidza ĩré taré ne. Tsewa toi hadu ĩpa wa ĩni brada wa ĩpa. Wa norĩ hã carne segunda, wa tãma wa hana era. Agora é panela velha, ali, ó. Hasi hoi wa tatu miene, hã te tsina wa. Batini, aí, poste batini, não, não. É, banana. Poste